De gaga siwe di aka. Nahu ma godain, bau. Wali gaga, loa kenalan lo. Cou si ke, mai raho sosok kenalan lalo dapa aku. De se nama nggonu si Mbojo. Nggomi doho ke kenalan de, mada pata taho de. Ti penting pata ita ede, mada wara dou ne'eku. Loa kasi ba wara dou ne'e, sombo ipi ba wara dou ne'e. Kone dou wara tau rahi biasa aja, biasa kenalan oke. Mada ka la Oku amania ka la dou ne'eku pede re. Lalo ni, terus mada ipi ni amania la dou ne'e nggomi. Taho kena ruma ipi. Lo uang lima lima, aku lo rai au. Tapi kena disapoda. Wa'u lo, douna dahu masa dahu la amania tuh ni. Wa'u kone ti dahu ma lima, kone lima doho ra karai na pampa. Mati deh, mati deh. Botol tala, botol tala kita. Awai. Tahan, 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 wara mami gere, wara mami. Tahan. Nake lao re, aka kendo huna ka dou kai. Taho made ese na ndede re. Wara mami ko dore. Ente re tala ni, re tala. Dou, de pili. Ngena mu kento. Jago hade mu nahu dua na. Na'e tala nahu dua na. Untung nahu ma sabar. Pai na nawan aku den, mamade nahu dua. Ngena video mu kento balas dendam nahu dua. Sayang. Wento mada ita ke. Ih, kone cabe ede. Lante be ita manggi ke mai tadi? Peda fai ura na'e ke. Alasan cowa ncau ita e. Nahu ku da imi doho re. Ma bau ndake kai ita re? Oh, ake. Nahu wunga lampa fai ura na'e ede ne. Mabu kai sanga haju. Pili poda taho e. Kombi ra maba ba dou ita re, hakomu dou ne'e dou. Iyo ba hako dou ne'e dou wali, masa nahu ma polos ake ma ne'e hako dou ne'e dou wali. Ti jo bau hako dou ne'e dou. Nahu ke sabua ba, ti ne'eku kandenta, bona kandenta. Ngaku nggak? Wati. Ngaku. Wati. Ngaku, ngaku. Tidak, Romlah. Memang kita cantik lagi.